Dexáétügu nixũ ga Ngechuchu. Rü ngẽmawena ga Ngechuchu rü duü̃xü̃güxü̃ íyamugüyane rü wüxi ya nguegu nayachoü̃xẽẽ ga norü ngúexü̃gü na yoxni naxtaxaarü tocutü Betsaidawa naxĩxü̃ca̱x. Rü ngẽxguma duü̃xü̃gü íyamugüguwena rü ma̱xpǘnewa naxũ ga Ngechuchu na ngẽ́ma yayumüxẽxü̃ca̱x. Rü ngẽxguma marü nachütagu rü naxtaxaarü ngãxü̃tüwa nangẽxmagü ga norü ngúexü̃gü. Rü Ngechuchu rü nüxĩcatama dauxchitawa ínayaxũãchi. Rü nüxü̃ nadau na guxchaxü̃ãcüma yaxãgüxü̃ ga norü ngúexü̃gü erü ya buanecü rü nawaama nabuxuchi. Rü ngẽxguma marü yangunechaü̃gu rü Ngechuchu rü dexáétügu nixũ rü nawe narüxũ. Notürü ñoma nüxü̃ naxüpetüchaü̃xü̃rüxü̃ nügü nixĩxẽẽ. Rü ngẽxguma norü ngúexü̃gü nüxü̃ daugu ga dexáétügu na yaxũxü̃ rü nagu narüxĩnüẽ ga wüxi ga naxchimare na yiĩxü̃ rü ngẽmaca̱x aita naxüe erü guxü̃ma nüxü̃ nadaugü rü poraãcü naḇaixãchiãẽgü. Notürü ngẽxgumatama ga Ngechuchu rü namaã nidexa rü ñanagürü nüxü̃: —Peporae rü chamatama chire chixĩ, tãũ i pemuü̃exü̃. Rü nguegu nixüe rü ínarüxo ya buanecü. Notürü nümagü ga norü ngúexü̃gü rü naḇaixãchiãẽgümare erü woo nüxü̃ na nadaugüxü̃ i ngẽma mexü̃ i Tupanaãrü poramaã naxüxü̃ ga Ngechuchu ga yexguma i ngẽma poü̃ yamuxẽẽgu. Notürü tama nüxna nacua̱xãchie na Tupana Nane na yiĩxü̃ erü nüxü̃́ naguxcha na yaxõgüxü̃.